Auspician A l'é parèj l'afare: Rivoiro SRL. El Ceibo Librería y Juguetería. Organización 25 de Mayo. Cooperativa Agrícola, Ganadera y de Consumo Freyre Limitada. Comuna de Colonia Anita. Comuna de Colonia Iturraspe. Acompañan esta transmisión Canal 6 Cooperativo Freyre, FM 100.1 de Freyre, Radio Impacto FM 98.7 de Porteña, Radio Colonia de Colonia Marina, Canal Cooperativo de Alicia. Ciao, ciao, coma seve? Bin ëvnù a A l'é parèj l'afare, la programassion dla Familia Piemontesa Adolfo Barale Gambalunga, sì da Freyre, Córdoba, l'Argentina, ancheuj con la programassion 162, 162. Coma sta, Paolin? Paolin, coma a sta tuta nòsta cara audiensa? Torna n'àuta vòta ël pì ch'ëndoma sì a bate ël tacon. Pròpe, pròpe parèj, eh? Na batùa ëd tacon, 162, Paolin. A van avanti, eh? E dai. Da sole a van avanti, pian pianin, un-a dapress a l'àuta e a continuo. A ciaciaré, a condivide un pò con la gent, eh? A parlé un pò an piemontèis, che tant bin e tant bel ch'a l'é ciaciaré an piemontèis, Paolin, eh? E i fa cò onor a nòsti nòno, che sensa vorèj, coma l'oma già dilo tante vòte, a l'han mostane na bela lenga. Sí, propiamente, como decía una vez, propiamente afortunados los que pudimos aprender, porque ahora por ahí la gente, ij giovinòt, la gente joven por ahí que quiere aprender, medio como que se engambara, Paolin, a emprende. Ma chel ch'a veul, a peul. Ah, sì. A-i é sempe la forma, la manera ëd serché për emprende, e tuti chi ch'a veulo, ancheuj a l'han ij mes. Pròpe parèj, Paolin. E l'oma da saluté a tuta la gent, coma sempe, que comparte nuestra transmisión, que retransmiten, que le ponen me gusta, que comentan, que siempre nos aclaran, y también a la gente que por ahí a veces nos aclara el panorama, dës-ciàira un pòch, anche se savoma pa na paròla, che soma lì ant ël mes, che savoma s'a l'é vera o l'oma fala noièiti, perché noièiti për fé ëd paròle soma ëd campion. Perché a l'é pa sempe che noièiti soma dësgambarà, no, no. Sì, sì, no? Soma cò ëntrupà tante vòte, sì, tante vòte. Ancora pro che ij piemontèis ëd là, che sempe al pé dël canon an gavo ëndoa ch'a soma piantà. Sí, sí. Hoy vamos a hablar de un tema muy particular por ahí. Como decían una vez, creer o reventar, Paolin, ¿eh? O të chërdes o të s-ciòpes. O të s-ciòpe. N'a-i é pa n'àuta. A-i é pa n'àuta. Vamos a hablar de un poquito de las costumbres que se siguen usando, pero bueno, por ahí un poquito cada vez menos, pero que antes, digamos que así, eran los médicos y los doctores de los viejos tiempos, de la campaña, la gente que curaba, Paolin, tanta gente que curaba, uno que le dolía una cosa, el otro la otra, y antes de ir del médico, para tomar chi pastilie, chi remede, prima d'andé lì e guasté ëd sòld, andavio fesse curé, Paolin. E che n'a-i era pa tante dj'àite alternative. No, no. O che të fasìes curé o che të stasìes coma t'j'eres. Fate curé la lun-a, a disìo na vòta. La gnòca, fate curé la gnòca. Sì. Lì, vëntarìa ch'as fèissa curé la gnòca. Paolin, así que hoy vamos a hablar un poco de la gente que curaba, de cómo curaba, qué curaban, que es una técnica que se va pasando, cómo es el tema, y también, Paolin, que se va por ahí como perdiendo todas esas cosas con el tiempo, ¿no es cierto? E ël temp a passa e smija che chi còse lì a resto un pòch andaré. Sì. Ma gnanca a rivo pa a sparì, no. Son sempe present. Sempe lì, eh? Ëntà graté un pòch e sempe quai lì. Son sempe lì present. Present. ¿Cómo se llama, Pablito, la gente que curaba? La curandera, digamos así, siempre hablando de la buena, digamos. No, se andoma a parlé dla gent ch'a curava për ël bin. Për ël bin. Noièiti belessì, coma sempe, l'oma copià l'encàrich e fèit ël nòm, la curandera, eh? Sì. E ël curandé s'a j'era n'òm. Sì. Veramente. Pitòst, sempe j'ero ëd fomne. Pitòst ëd fomne. Lagiù ant ël Piemont i ciamo ij guaritor o ij guaritris, s'a l'é chila, s'a l'é na fomna, e anche a peul esse na setmin-a o un setmin. A sarìo chi ch'a nasso con 7 mèis. L'han ca qualità lì, chel don lì, coma disoma noi, a còl, sì, për podèj curé. Curé. Për noi belessì, ij piemontèis dë l'América, dë l'Argentin-a, la curandera e ël curandé. Cioè, la curandera. E peui chila lì l'oma fala noièiti. Sto fa la cura, eh. Sì. Paolin, l'afare dë la curandera, 'ndoma dije parèj, ij piemontèis da l'Italia sicurament a van capì coma a l'é l'afare. Ma 'ndoma dije coma as ciama lagiù, e ora soma un pò ij galucio. Ëntà ch'as arangio a Freyre, disoma parèj. Soma un pò ij galucio noièiti, parloma coma parloma sì ën l'América. Ëntà ch'as arangio al piemontèis ëd Freyre. Ëd Freyre. Sta vòta, eh? A riveran a emprende, eh? Coma l'é più o meno l'afare dij curandé dë na vòta, coma a l'era? A-i era un che surtìa mach parèj, o a-i era quaidun che të lassava, ¿había alguien que te dejaba el don de curar? A l'é na técnica antica e ch'a passa da generassion ën generassion. Ëntà ch'a-i sia, disoma parèj, dë la medésima famija, Paolin, ¿tiene que ser de la misma familia quien vos le dejás el don de curar? Fa pa da manca ch'a sia na përson-a dë toa famija. Peules lasseila sté a n'àuta përson-a che ti të chërdes ch'a va andé bin për curé, e ti lo passes. Bin. Quasi sempe a l'é na përson-a pì granda, pì granda, ch'a-j la dà a n'àuta. E a l'é na técnica, na forma dë varì, dë curé a la gent ch'as basa ant la fé. Ant la fé. Ant la fé an Nosgnor. Sì. Se l'has pa la fé? Se l'has pa la fé, a-j val pa. A-j val pa. Así que vos te, digamos así, te duele algo y vas a hacerte curar, pero si no tenés fe, no te va a hacer efecto. Ah, fa pa efecto. Pòch e niente. Pòch e niente, pitòst niente, sarìa. Mal pansa, ciapo. Sì, sì, a l'é mach, se vas mach për andé, val pa. Ah, val pa. Staca. Bin, bin. A l'é pa na técnica contraria a la meisin-a, eh? Ah, no es contraria a la medicina. Nò, a l'é pa che se ti të vas, soma an camin a parlé dë na përson-a ch'a cura për ël bin, coma l'has dit ti, eh? Sì, sì. Se ti të vas, a l'é pa che la përson-a lì a va dite: "Nò, va pa dal dotor, conven-a ëssì da mi." Nò, a l'é pa parèj. S'a të passa pa, va dal dotor. Va dal dotor, coma tuti e doi ij tratament, podrìa dì, eh? E a l'é për giuté cò a la meisin-a. A la meisin-a. Guarda ti. A l'é, dis che ant ël temp dë na vòta, a-i n'era dë pì, beh, sì, sempe parloma dla campagna, dai paisòt cit, a-i n'era dë pì dë curandé che dë médich. Había más curanderos que médicos en el tiempo de una vez, se contaba así, ¿eh? Sì, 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 përchè quand a l'han rivà sti piemontèis belessì a l'América, dë dotor, dë médich, a-i n'era pòch e niente. Niente. Ant ij paisòt cit a-i n'era pa. E ant ij sità a-i n'era mach un, minca tant. Minca tant. Minca tant a-i n'era un. Minca, ëntà costumesse a dì ël minca, përchè nojèti i ficoma ël cada, eh? E a l'é mal dit. A l'é mal dit, eh? A l'é ël cada, cada, nò, é minca, eh? Minca o ògni. Ògni, eh? Coma ti dis, minca tant, ògni tant, sì, eh? Però a l'é parèj l'afare. A l'é parèj, a l'é parèj. A l'é parèj. E dis che ëntà ten-e, disoma parèj, l'energìa positiva, Paolin. Për andé a fesse curé, l'has da ten-e la testa për dì: "Von lì e përchè von cureme", e lolì a fa efet. Coma disoma an castilla, hay que ir con buena onda. Con buena onda. Che i malnà ancheuj, sì, parèj. Con buena onda. Eh? Bin d'energìa. Sì. E peulo curesse, disoma parèj, quaidun ch'a fa ël curandé, a peul curé a soa famija, quaidun da soa famija, s'a l'é malavi, s'a l'ha quàiche maladìe, o tiene que ir de otro curandero para que lo cure? Ai fieuj nò. Se quand a-i é un lass pròpi dë sangh parèj tant aranda, nò. No, no puede curar. Nò. E se ses dë famija, se të vas da n'àut, a l'é mej ancora. A l'é mej. A l'é mej ancora. Da ti. E la përson-a, la guaritris, ël guaritor, la curandera, coma veule ciameje, venta ch'a sia fòrta. Fòrta con soa energìa, soa energìa medésima, chila venta ch'a sia fòrta an soa përson-a. Así que tiene que ser una persona que tenga mucha energía positiva, digamos así, ¿eh? Así tendría que ser, Paolin. E a-i é vàire forme, Paolin, dë curé, përchè l'oma vist che campo dë smens dë gran, tute parèj còse, eh? A-i é tante forme, tante forme e na diversità dë còse ch'as curo, eh? Ch'as curo. Ah, dì, dì. Sì. E disoma ël trigo, ël gran, Paolin. Për còsa as deuvra ël gran për curé? As dovrarà për d'àitre còse, però lo pì important, sì, l'é curé ij nerv. Los nervios. Ij nerv as curo con ël gran, con l'eva e con ël ris. Tre ròbe as deuvra. Tre ròbe. Tre, tre ròbe. I fan na fricassà, diso ch'a fan pitòst un mes-cc come fèissa na fricassà, neh? E savrìo pa còsa dite, eh? Lolì a l'é na ròba ch'a fa pròpi na cura. Guarda ti, dòpo l'hai vist quaidun ch'a fa, a fate curé ël sol, eh? Ël sol con un bicer d'eva. E, Ël sol as cura ëd vàire forme, neh? Però a l'é na cura ch'a l'é efetiva. A l'é efetiva. Për mi a l'é efetiva, la cura dël sol a l'é efetiva. A l'é efetiva. Cuando uno está soleado, coma disoma noi sì, che sai coma sarìa soleado an piemontèis? Ti it sas che tratà ëd serchelo, pa trovalo e scordame coma a disìa mia nòna, però sai pa s'a l'é pròpi giust. Na domanda për ij piemontèis, ch'a rëspondo: pijà dal sol. Pijà dal sol. A pijame ël sol. Sai pa, me buscó el sol, sarìa an castijan. Sì. Però as dis che la paròla pijame. A l'ha s-ciapate la testa ël sol. Pijà dal sol, son pijà dal sol, disìa. E l'has vist che j'ùltim temp, sì, ël sol a l'é na vòta pì fòrt, eh? Na vòta pì fòrt. Una vez más, cada vez más, digamos así, más fuerte, de la mañana temprano, ya bin prest, cuando al temp d'istà, en tiempo de verano, de bien temprano que ya pica, ¿eh? Sì, sì. L'é che venta guardesse un pò. Sì. Sai pa s'a sarà ël cambi climàtich che tanti a diso, ma ël sol a l'é fòrt. Paulin, e dël feu, a-i é también ël che cura ël sol te cura el fuego tante vòte, neh? Ël feu. Ël feu a l'é n'àuta còsa che tanta gent, quand as brusa, càpita quaicòs ch'as brusa, sai pa, n'insident, n'assidente, coma disoma an castijan, ch'a van a j'ospidaj, ch'a son brusà, e ij dotor a-j curo, ma se l'han ant la famija un-a ch'a cura ël feu, lo fan curé. Ah, lo fan curé. Ah, lo fan curé. Te hacen, sí, cuentan muchas historias que sí, estando dentro del hospital o dentro del sanatorio, de donde estés, el médico tantas veces recomienda, si bien te hacen toda la curación y te ponen todas las medicinas, los medicamentos, que te llamen a alguien para que te cure el fuego, ¿eh? Pròpi parèj. San Lorens. San Lorenzo. A l'é chi ch'a protegg ël feu, a l'é ël sant dël feu. Sempe as jë ciama a chiel. Ah, chi ch'a cura a-j ciama a San Lorens. Che còsa a-j ciamaran a San Lorenzo? Varda, a-i na j'é doe o tre opinion. A-i na j'é cheidun ch'a diso ch'a l'ha butà ëd carn cheuita o ch'a j'era un tòch ëd carn cheuita e a l'ha gavalo cru, come për fé vëdde. Sì. E la stòria a conta che a San Lorens, quand a l'avìo maltratalo, a l'avìo tratalo mal, sai pa, a l'avìo falo cheuse viv. Òh, madòna. Su, come s'a fèisse na grija, e chiel a resistìa lòn. Varda ti. Así que bueno, el protector, digamos así, el que cura, uno de los protectores contra el fuego sería San Lorenzo, San Lorenzo, ¿eh? San Lorenzo. Pròpi, pròpi na còsa che l'hai vist che a-i é quaidun ch'a sofio su, 'ndoa a l'é brusà, sì, a sofio, tut parèj, a l'é tut na còsa, disoma parèj, un método, digamos, na técnica, eh? Mi l'idèa che a-i na j'é pa mach na sola forma. Nò, nò, a-i na j'é vàire sicurament. Ògni curandera, ògni curandera, sì, minca curandera a l'avrà soa técnica. Sì, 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 Paulin. E dòpo, qual é l'afare? Disoma parèj, mi l'hai mal an pansa, disoma parèj, eh? Mal pansa, përchè l'hai mangià tròpa bagna càuda e l'hai mangià tròpa bagna e l'ha ciapame ël mal pansa, un pò dë stomiera. E disoma parèj, a-i é pa un sant për mè stòmi? Nò, ventrìa che it l'avèisses mangià ëd meno, chila-lì sarìa la solussion. Na balansa an man. Sì. Pero se dice que se invoca, mientras te están haciendo la curación, al santo de tu nombre, digamos así, ¿eh? Pròpe, pròpe. E as cura cò con ël méter, lolì sarìa l'empacho an castijan. L'empacho. La stomiera. La stomiera. La stomiera an piemontèis. Sì. Pijà stomiera, ciapà na stomiera. Na stomiera, mangià tròpa bagna càuda, eh? Gnanca it riesses pa pì a reuidé quand Nò, nò, pròpi pien ch'a s-ciòpa. Gonfi, gonfi, gonfi. Así que te invoca a tu santo, de tu nombre, digamos así, ¿eh? Ël cas mè, ël cas tò, San Pablo. San Pablo. San Pablo. Lolì venta, como decíamos antes, es tener buena onda, buena energía, ir con la cabeza que te va a curar, digamos. Venta che it sies dispòst për andé a curete e che it chërdes. Sì. Niente ëd pì che lòn. Sì. N'àuta còsa ch'as cura cò a l'é ël vent, l'aria. L'aria. Sì. Lì a dòvro na bara, na cita bara ëd sorfo, azufre. Ah, ch'at la fan andé sì daré. E l'has vist che dis che quand ti it l'has d'aria, ëd vent, chila a taca a scrussì e as ës-ciapa, as romp. A-i é tanti che diso che lolì a son tute 'd bale che diso la gent, eh? Però realmente el que está con dolencia, chiel-lì ch'a l'ha mal pròpe, la malatìa, disoma parèj che a-j në resta pa n'àuta che crèje e, E sané, no? A l'é pa n'àutra, përchè se ti it creje pa, it chërde pa, dis niente. Lolì a va da na përson-a a l'àutra. Sì, sì, sì. Paulin, na vòta, na vòta quand che, ¿cómo se dice? Porque vos imaginate que siempre estamos tratando de hablar un poquito, que estos temas llevan a la antigüedad, digamos, a la antigüedad, a nuestros nonos y nuestros bisabuelos, que había pocos médicos, como dijimos antes, y cuando uno tenía una hemorragia de sangre, había quien curaba la hemorragia de sangre, se le dio vuelta la sangre, se le decía. Sì, sì, la emoragìa as ciama, sì. A-i era chi la curava. Había quien curaba eso también. Sì. S'a-i era na bestia ch'a s'andasìa via ën sangh, mente ch'andasìo fela curé, fasìo cò na preuva con ij ragnà, gavavo ij tele d'aragna, come a disoma an castija, e con lolì përchè a-j fërmèissa ën pò ël sangh. Fërmèissa ën pò, eh? Però andasìo fesse curé e dis che a l'é cò na còsa ch'a-j val tant. Ah, mi, varda ti. Guarda ti. E a-i na j'é, a-i na j'é ancora ancheuj an di ëd gent ch'a cura ël sangh, eh? Ah, sì, a-i na j'é, a-i na j'é. Dòpo dis ch'a fasìo cò curé ël sangh për ten-e pa ëd poj la gent. Se hacían curar la sangre para no tener los piojos, para que los piojos no te, digamos así, usarlo tipo repelente, ¿eh? Për fesse curé anche për ij poj, eh? Guarda, ma che ël temp ëd na vòta a l'era pa tant fàcil përchè la gent, la malatìa lì dij poj a l'era na còsa bastansa grama. E s'a-i era un ch'a l'avìa ëd poj, a lo fasìo fòra, eh. Cioè, come disoma noi, lo discriminavo. Lo discriminavo. Cioè, lo lassavo sté fòra. Sì, sì, pròpi parèj, Paulin. E n'afare que es un poco, digamos así, no sé si es un mito, ¿no? Es algo medio difícil de contar. La culebrilla, Paulin. Diav, a l'é la culebrilla, as cura la culebrilla? Còsa ch'a l'é? A la fan curé, lolì a l'é n'herpes, pròpi ël ver nòm ch'a l'ha, culebrilla a l'é ën nòm da sì. N'herpes a sarìa come un vermo, disoma parèj, na còsa parèj. Sì, l'herpes son cò quand it seurto parèj ij gògale, la roncha, come as dis, o l'ampolla, nò, l'ampolla as ciama cò gògala an piemontèis, però a l'é pa n'herpes, però a l'é n'herpes, savrìo pròpi pa definilo medicament come a l'é, però la culebrilla a l'é n'herpes e a l'é un-a dij ròbe pì difìcij ëd curé. Así que la culebrilla es una de las más difíciles para curar, eh? Pa tant fàcil, përchè l'has-to vist che për guarì, disoma parèj, d'àutre malatìe, a-i na j'é tanta gent ch'a, fin al di d'ancheuj, a-i na j'é tante ch'a curo. Ma për tut lo ch'a l'é la culebrilla, minca tant ëntà andé a n'àut paisòt për fete curé. Sì, a sarìa come quand it vas da un dotor, però për traté na malatìa un pò pì complicà vas da un specialista. Sì. Bele sì a passarìa cò parèj. Pa tuti curo la culebrilla. Nò, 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 pa tant fàcil. E na vòta a disìo le mare, a disìo le nòne: tenés que hacerlo curar del pie de cabra, Paulin. Sì. Eh? Lolì ën piemontèis a sarìa. Ël pé dla crava, a sarìa. Sì. Ël pé dla crava, l'ha da felo curé dal, cla maladìa lì la ciapavo pròpi ij masnajëtte cite. Cite. Da nossent. Ën nossent. Ën nossent pròpi. Sí. El pie de cabra y la ojeadura, Paulin. Sì. Eh? Ojeadura o mal de ojo. O mal de ojo. Mal d'euj, sì. Sì, e ij masnà a drumìo pa ën tuta la neuit, los chicos no dormían en toda la noche y decían: está ojeado, hay que llevarlo a curar, ¿eh? Ma diso che chel mal d'euj lì, la ojeadura, a l'é niente, dis che chi ch'a sia la përson-a a peul fèjlo a na masnà cita, basta mach che l'abie lë sguard, la mirada fòrta, e it varde a la masnajëtta cita e dis ch'a passa lòn. Varda ti. A l'é pa na còsa, a diso, diso ch'a l'é pa na còsa ch'as fa con malissia. Peuss felo mi a na përson-a cita, se l'hai lë sguard, ël vardé fòrt, ëm n'arambo lì a la cun-a e i fon lolì. Ah, ma dai, lolì l'é pròpi, che potensia ch'a l'han j'euj dël Paulin, cioè. Nò, nò, nò. Mi piame, mi piame. Tuta la gent ch'a l'é che mi ch'a l'hai parà a fare, pì te varda, vardaje pa j'euj dël Paulin, përchè mi piame, mi, come sempre, non fare la colpa, nò. No, no, sí. Así que, digamos así, uno, digamos, sin maldad, puede provocar la ojeadura en los chicos, digamos así, en los más chiquitos, porque normalmente pasa en los chicos más chiquitos, digamos así. Son sempre ëd masnajëtte cite, già a noi përchè am faso ël mal d'euj. Ëntà che vardo bin, bin, bin. A-i va ën laser. Ël laser, ël laser. E bin ënt la balin-a dl'euj, përchè se nò i va pa andrinta, Paulin. E disoma parèj, tuta chela ròba sì ëd curé, sempre con la credensa da lo Signor, de Dios, digamos, Sempe basà an la religion. Basado siempre en la religión. Ël cas nòst, soma an camin che parloma dij curandere, dij guaritris catòliche. Catòliche. Përchè ij nòsti nòno, nojàutri, përchè sì, la gran magioransa dla gent a l'é catòlich. Siempre hablando, digamos así, con la fe en Dios, porque incluso al invocarse a los santos, como quien dice, uno está creyendo en la religión. Anche el que se va a curar, digamos así, tiene que ser creyente también, porque, como decíamos, no tenés... Se të chërdes pa, i dìa che vas gnanca, se nò. Una përson-a che chërd, a va pa. A va pa, a va pa an gnun-e mire, eh. Paolin, las verrugas, ¿se curan también las verrugas? Sì, sì. Chi porat lì, sì, certo, sì, sì, sì. Eh? Lolì, lolì l'é ugual, tut più o meno istess, as cura con la lun-a o cò con un anel. Ah, con l'anel. Va fòra a vardé la lun-a. Va fòra a vardé la lun-a. Lolì it disìo quand ch'it piasìa pa lò ch'a-i era 'd sin-a, lo que no te gustaba de cena, të disìa: "Va fòra a buché la lun-a", sì. Eh? E se nò, s'a j'era mesdì, a disìo: "Va fòra e cogte a l'ombra", eh? "Andá afuera y acostate a la sombra." ¿Eh? Pròpi. A-i restava pa n'àutr. A-i era pa n'àutra, lo pijes, se sté. Pijes lolì o pijes gnente. O pijes gnente. Che bisane, eh? Sí, así que es el orzuelo que normalmente te sale en el ojo y que molesta. Verament, come së ciama l'orzuelo? L'orzuelo nò. A l'ha un nòm, son sicur, sicur. Col lì as cura con l'anel. Sì, però m'arcòrdo pa come së ciama. A-j campo una bela bestëmmia, dòpo buto lì l'anel, l'anel. Ch'a sia d'òr. Sì, un anel d'òr. Un anel d'òr, un anillo de oro, te curaban el orzuelo que tanto te molestaba a veces en el ojo, che të fasìa... Andoma serchelo come së ciama, përchè a l'ha un nòm, già scotalo dì, però a më ven pa a la testa. Eh? Col lì a dura pa tant, doi tre di. Ah, sì, a l'é na ròba ch'a va via. Sì, a va via, a va via. Anche con lo que acá le decimos las monedas, con ij monede cò a servo, sì, con ij monede, con j'anej, tut, disoma parèj, lo que sea de oro o metal bueno, precioso, digamos así. Sì, sì, eh? Sì. Epura tante còse. Tipo n'àutra còsa, quand ti l'has d'aria o sai pa, l'has mal a j'orije, l'oído, come as dis, l'oído, sì. Lì as fa un còno ëd papé. A l'ha ciapà ël vent, sì. Andá a hacerte curar el viento, decía. Sì, sì. Eh? Dle vòte ël vent l'has così ant ël còl, tante vòte andrinta j'orije. Andrinta j'orije, pròpi për... As fasìa come un còno ëd papé e lolì a gavava cò la sira, neh? La cera. Ah, la cera. Sì, e lo viscavo feu. Lo viscavo feu. Lo viscavo feu. Así que anvërtojavo, disoma parèj, an un diario, un còso, come a l'é, ch'a seurt pa. Un conito, fasìo un còno con ël papé, con ël papé, con ël giornal. Con ël giornal. Con ël giornal. Surtìo pa la man. A fasìo un còno parèj con ël giornal, lo piantavo lì ant l'orija, lo viscavo feu e dòpo da un moment fasìa come se a fèissa, sai pa, sì, come s'a tirèissa fòra l'aria e la sira. E la sira, na còsa parèj, sì. Chërde o s-ciopé, neh? Epura ël mal ai dent. E ël mal ai dent. Tanta gent, tanta gent che quand a l'avìa mal ai dent andasìa a fesse curé. Dis che dòpo ël dent a së s-ciapa, a va an tèra. Ah, sí, así dicen que con el tiempo, vos te hacés curar de los dientes, con el tiempo dice que se apolilla el diente que te curaron y se cae solo, no duele más. Sì. 'Nta chërde, s-ciòpa o chërde. Guarda che con ij dent, contavo ij nòno ch'a tribulavo la gent. A tribulavo. A tribulavo, përchè dal gavadent vorìo pa andé. Nò. Pì ch'i n'a fèissa un ant ël pais andasìo. Nò, përchè lolì, sempe stàita la version, disoma parèj, për pì bogià che 'n gavadent, përchè a fa mal, nò, ma chi a la tirava? Chel scincon lì. Sì, l'avìa chel pàira ëd tnaje gròsse parèj, che fasìa pur mach a vèjlo. Sì. Dòpo ël torn lì dij gavadent at fa mach sgiaj, mal a scotelo quand a-j dan marcia, coma a l'é, quand lo buto anandi già. Già, eh? Tache a mangé la, doa 't ses stà con ël daré. Sì, sì, a l'é na ròba ch'a l'é parèj. L'hai mangiate la cadrega con ël daré. Sì, sì, sì. L'era ël gavadent, a l'é parèj. Fasìo tut. A-i n'a j'é quaidun ch'a dis che fin-a butavo na ponta da 'n palito, da 'n escarbadientes, da në stèch, na stëcca da polidé, un pòch ëd cotonin-a, lo bagnavo ant la creolin-a e lo butavo su dal dent. Una creolina. Sì, a l'era. Con ël ciò 'd garòfo anche, l'hai scotà, eh? Sì, sì, con el clavo de olor también se curaban las cosas, prima d'andé dal dentista, dal gavadent, fasìo d'ògni sòrt ëd preuve. Tribulavo 10, 15 di e dòpo andasìo. Sì, quand a l'avìo la facia gròssa parèj. Dis che s'a gonfia, venta buté 'n babi. Cioè. Però a l'é na còsa ch'a fa, lolì sì ch'a fa sgiaj ciapelo e butelo ant la facia. Për carità, për carità. Paolin, e a tuta chela ròba sì, disoma parèj, chel ch'a fa chel travaj sì, chel travajuccio sì, ëd curé, disoma parèj, venta ch'a cobra quaicòsa, venta ch'it fogne la paga o venta ch'a lo fa mach për la fé, për ël cheur, disoma? Nò, lolì as fa ëd cheur. Ëd cheur. Ëd cheur. Se ti 't veule dé quaicòs, bin. Sì, però pa fé un comèrsi ëd la cura. Chel lì ch'a fa un comèrsi? Nò, chel lì a l'é pa an camin a fé, un chantapufi, sarìa. Chel lì pròpi, chel lì a pija ij sòld. A pija ij sòld, nò, a l'é 'n busiard. La cura as fa con la fé, la fa ël ch'a cura, lo fa con fé, però pa për ciapé ëd sòld, lo fa pa për vagné ëd sòld. Varda ti, parèj, así que bueno, el que cura, si vos le dejás algo, digamos así, e tante vòlte la gent a-j pòrta quaicòs, ròba da mangé, quaicòs parèj, pa ëd sòld. Sì, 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 sì. Tante vòlte as fa parèj. Però venta ch'a sia na còsa ch'as fogna pa për comèrsi. Pa për comèrsi. Nò. Conteme, Paolin, së scotoma un pò 'd mùsica e dòpo tornoma sì con l'afare de la gente que curaba una vez, una tradición que, como decía Pablito, se puede pasar de generación en generación y no hace falta que sea de la familia, ¿eh? Y tantas veces era el último recurso de la gente del campo, de la gente menos pudiente, ¿eh? Así que unas historias, seguramente detrás de esto van a aparecer muchas historias que nos van a contar. Seguramente sí. Vamos a escuchar un poquito de música y ya volvemos. Dai, ma ch'a va. La mamma di Rosina era gelosa, bim bom bam, per favore Rosina dammelo, un bel bacino. La mamma di Rosina era gelosa, bim bom bam, per favore Rosina dammelo, un bel bacino. Nemmeno a prender l'acqua con gli occhi bianchi e neri, nemmeno a prender l'acqua la mandava. Nemmeno a prender l'acqua con gli occhi bianchi e neri, nemmeno a prender l'acqua la mandava. Un giorno che la mamma era malata, bim bom bam, per favore Rosina dammelo, un bel bacino. Un giorno che la mamma era malata, bim bom bam, per favore Rosina dammelo, un bel bacino. Rosina andò al mulino con gli occhi bianchi e neri, Rosina andò al mulino a macinare. Rosina andò al mulino con gli occhi bianchi e neri, Rosina andò al mulino a macinare. Su sveglia molinaro che ho premura, bim bom bam, per favore Rosina dammelo, un bel bacino. Su sveglia molinaro che ho premura, bim bom bam, per favore Rosina dammelo, un bel bacino. Son qui da stamattina con gli occhi bianchi e neri, son qui da stamattina per macinare. Son qui da stamattina con gli occhi bianchi e neri, son qui da stamattina per macinare. E mentre che la macina girava, bim bom bam, per favore Rosina dammelo, un bel bacino. E mentre che la macina girava, bim bom bam, per favore Rosina dammelo, un bel bacino. Dai, fatti più vicino con gli occhi bianchi e neri, dai, fatti più vicino e non tremare. Dai, fatti più vicino con gli occhi bianchi e neri, dai, fatti più vicino e non tremare. Fermo, molinaro, con le mani, bim bum bam, per favore, Rosina, dammelo, un bel bacino. Stai fermo, molinaro, con le mani, bim bum bam, per favore, Rosina, dammelo, un bel bacino. Io tengo sei fratelli con gli occhi bianchi e neri, io tengo sei fratelli, t'ammazzeranno. Io tengo sei fratelli con gli occhi bianchi e neri, io tengo sei fratelli, t'ammazzeranno. I tuoi fratelli non mi fan paura. Bim bom bam, per favore, Rosina, dammelo, un bel bacino. I tuoi fratelli non mi fan paura. Bim bom bam, per favore, Rosina, dammelo, un bel bacino. Non voglio farti male, con gli occhi bianchi e neri, non voglio farti male, amore mio. Non voglio farti male, con gli occhi bianchi e neri, non voglio farti male, amore mio. E mentre che il mulino macinava, bim bom bam, per favore, Rosina, dammelo, un bel bacino. E mentre che il mulino macinava, bim bom bam, per favore, Rosina, dammelo, un bel bacino. Rosina cade a terra con gli occhi bianchi e neri, Rosina cade a terra addormentata. Rosina cade a terra con gli occhi bianchi e neri, Rosina cade a terra addormentata. Si sveglia la Rosina all'improvviso. Bim bom bam, per favore, Rosina, dammelo, un bel bacino. Si sveglia la Rosina all'improvviso. Bim bom bam, per favore, Rosina, dammelo, un bel bacino. Su, dammi la farina che si è già fatto tardi, su, dammi la farina, molinaro. Su, dammi la farina che si è già fatto tardi, su, dammi la farina, molinaro. La mamma a casa aspetta coi fratelli. Bim bom bam, per favore, Rosina, dammelo, un bel bacino. La mamma a casa aspetta coi fratelli. Bim bom bam, per favore, Rosina, dammelo, un bel bacino. La mamma a casa aspetta con gli occhi bianchi e neri, e tu dovrai sposarmi, molinaro. La mamma a casa aspetta con gli occhi bianchi e neri, e tu dovrai sposarmi, molinaro. Sì 'd vòlta con A l'é parèj l'afare, soma an camin ch'i ciaciaroma un pò ëd tuta la gent ch'a curava na vòta. E mi m'arcòrdo che na vòta i j'ero an campagna e l'avìo andàit a fé sin-a da n'amis lì, con mè pare, tuta la famija, tuta la combrìcola, con ij Bertram, ij Bertramòt, disìo na vòta, e a vnisìa la tormenta, Paolin, e l'ha surtine un con l'àpia e tacà fé 'd gest parèj, empezó, se venía la tormenta, salió con el hacha y empezó a hacer unos ademanes así al cielo, Paulín. ¿Se cura la tormenta también? ¿Es un mito, es una realidad? A-i é na sola forma, seurte con l'àpia? ¿Cómo es? A l'é folclòrich lolì, eh? Na tradission folclòrica, mës-cià con la religion, cò religiosa, venta cò chërde o creje, eh? Coma at pias dilo. Se të veule fé sin-a, ëntà creje, disoma parèj. Se të vëdde che la sin-a dal parent o da l'amis a l'é bon-a, pura creje. Pura creje. Gira cò con l'àpia, d'acòrdi. E i n'a-i é 'dcò vàire. N'a-i é vàire, disoma parèj. Cortar la tormenta, se dice. Tajela për ch'a vogna via, eh? Van da disegné, dibujar, coma disoma noi, 'd cros ant la tèra, sì, e pianté 'd cotej, sempre, sempre për scarté la tormenta, për fela andé via, ch'a cambia 'l camin. Sempre an diression andoa a ven la tormenta, disoma, sì, eh? Fé parèj ij cros an sla tèra, pianté 'd cotej, e dij àiti a fan cò la cros con ëd sal. Con la sal, sì, cola lì, la sal che dòvre, sì, për fé ij salam, disoma parèj. Disoma l'entrefina, andoma dela nojàiti la receta, eh? L'é nen che la për salé la sal, eh? Ah, bin. Sì. E con ca sal lì a fan la cros ant la tèra. E tut sempre acompagnà, acompagnà con ëd preghiere, con d'orassion. Arda ti, parèj. Sempre an pregand. Sempre an pregand, eh? Así que cortan siempre mirando de dónde viene la tormenta, haciendo con el hacha, haciendo la, digamos así, sí, y si no, haciendo cruces en el suelo. Dicen que lo hacen con los cuchillos, así, después clavan el cuchillo en el centro, y si no, con la sal también. Con la sal, e se la cros ëd la sal a fonsion-a pa, a-i é ancora un pòst, antend-te, eh? Ah, madòna. Che a cambia. Pa mach ch'a fa cambié ël camin, la taja. Con la sal, dis ch'antà fela, chi ch'a san, antà fela an la parte, disoma parèj, en la parte derecha de la puerta de entrada de la casa. Eh? E sempre ancamin a preghé e fé 'd gest, che lolì a san chi ch'a san a curé che tipo 'd gesto ch'a fon. Sai chel ch'a san a... ¿Se rezará a Santa Rosa? ¿Eh? Savrìa pa. Creo que a Santa Rosa se reza cuando se viene la tormenta, creo que se invoca a Santa Rosa. Tuti sti gest sì che venta feje sempre ant la diression, an vardand anté che a son ij nebiass gròss. Arda ti. Ij nivolasse gròsse. Bele lì. Bele lì. Paolin, se nò, dis che a-i n'é tanta gent cò ch'a, dis che 'd candèile, prenden vela también, ¿no? Sì, dis che ca candèila lì, ca vela lì, venta ch'a sia benedìa ant la mëssa ëd Glòria. Así que del otro día, ¿eh? L'oma pa andàit a fene benedì la candèila. Toca avene 'd candèile benedìe ant la mëssa ëd Glòria e preghé ël Salmo 91. Ah, ora sì che son... con lolì a l'has massame. Salmo 91. Serca, serca che a-i é 'n lìber, ch'a mòrd pa, eh? Peule sërché. Nò. E n'a-i é cò tanti dij àiti ch'a dis ch'a fan na cros con palma bendecida, a sarìa la ramuliva, eh? La ramuliva. La ramuliva, pì o meno. Ant un recipient con d'eva. Con d'eva. Así que hay varias tradiciones, varias, digamos así, la creencia va desde prender velas, hacer cruces, la sal, cada uno, digamos así, tiene su técnica, Pablito, ¿eh? A-i é tante, tante forme. Tante, tante forme, eh. L'àpia cò as dòvra an tre o quat manere, quaidun la pianto come për finì la cura, pianto l'àpia an na tòpa ëd bòsch e lì la lasso sté. E dis che lì la tormenta a fan, a la taja. Na vòlta disìo, a fa dë smòrfia, eh? Sì. Ah, sì, sì, smòrfia a l'é na paròla. La paròla fé dë smòrfia, sì, quand ti it fase 'd gest con la boca, con... A l'é piemontèisa? Sì, eh? Piemontèisa. Así que hacían smòrfia verso la tormenta. Sì, la paròla smòrfia esist. E a-i é n'àuta ch'a l'é un sinònim, però gnanca... Ah, va. Però la paròla smòrfia esist. Na vòta dis ch'a-i era un ch'a, von pa dì ël nòm përchè a l'era mes parent ëd mi, dis che chel, come sapìa, a curava tut. A mnisìa la tormenta, l'has-to vist che fin-a ij tormente ëd na vòta a ven-o pa pì, come na vòta ij tormente, la tormenta de ahora no viene más. Na vòta as butava nèir ël cielo, se ponía negro, negro el cielo, y se venía una tormenta que era impresionante, la tormenta de verano, ¿eh? Sí, esa tormenta que se venía negro pero el cielo. E a mnisìo 'd di. Sì, ëd di. Ah, a ven-o cò 'd di, però la gran magioransa dij tormente a pieuv ëd neuit. Ëd neuit, sì. Però prima la matin, ti it levave, a-i era già lagiù sota, e prima ëd mesdì a mnisìa. Sì. Come a parlava. Y se ponía negro bien, bien oscuro. E ca diav sì as chërdìa ch'a l'era un dio, sai pa còsa a l'era. Andàit, a l'ha piantà, dis che la tormenta a l'era già bin bin ansima, piantà l'àpia, piantà un crep ëd tron, largasse giù d'eva, piantà lì, l'ha gnanca surtì a gavé l'àpia ëd fòra. Nò, përchè coatà d'eva, piovù come 200 milìmetri, sì, l'ha tajà la tormenta. L'ha tajà, as vëd ch'a-i era già tard përchè... Sí. Përchè, sí, dice que tanta gente, bueno, con todas estas creencias, bueno, así dicen. A-i n'é ëd tut. No, la verità, che quand a taca tampesté, a-i era co tanta, sì, ch'a l'avìo la costuma ëd pié un pugnà ëd sal o doi, sì, e campelo parèj, bele ch'a savìo pa curé né niente, dis che lolì la fërmava. Ah, la fërmava. La fërmava quand a piantava lì. Sì. Sì. Quand a piantava lì la fërmava. Una nube pasajera, sì. Lì, cioè, mete na còsa, che la gent na vòta lolì a lo tenìo pròpi, religiosamente lo tenían, digamos así. La ristra de ajo, la ristra a l'é bin dit, la ristra de ajo colgada, la tenían, Pablo? La ristra a l'é nòstra, a l'é la tërsa, la trenza de ajo. La trenza. La trenza, i diso. Anche ij siole fasìo la trenza, eh? Sì, con la medésima feuja, sì, la fiàuna, come i diso an piemontèis, la feuja dij siole e dj'aj. Trenzaban también la cebolla, che sì, tanto la cebolla. Sì. Mè pare la fasìa co quàiche. Dis che lolì co a toca via la tormenta elétrica e amortisa un temporal brut. Así que tener, digamos así, la ristra de ajo colgada con un ciovèt, disoma parèj, dai travon, de los tirantes, sì, sì, eh? Dis che amortisa ël temporal, lo fa pì calm, disoma, eh? Ma imaginte ël di. E se la tormenta a l'é elétrica, la toca via. Ah, la toca. Ma imaginte ël di d'ancheuj, ël fomne, come a l'han ël cusin-e e tute le còse, bin, dë prima qualità, disoma parèj, va, buteje an ciò con na ristra d'aj. To toco via. Përdusse che costuma. Eh, sì. Ahora la gente moderna, le llegás a poner, a las mujeres modernas le ponen un clavo con una ristra de ajo, to toco via che sì, sì, va dreume con ël can. Sì. Anche ij can dreumo pì bin che la gent, minca tant, eh? E ij can d'ora a vivo pròpi diversament ij can 'd na vòta. Papà vita scan. No, no. Paolin, Paolin, e io, chëlla lì l'avìo mai scotala. L'afare dl'euv, eh? Sì. L'afare dl'euv, hay una tradición también que, bueno, entre tantas cosas que estuvimos viendo y preguntando y nos contaron, hay una tradición que se cura la tormenta también con el huevo, Paolin. E a-i é co na disà, disoma. Sì, sì, na disà che venta dilo un pò an castija, un pò an piemontèis, përchè parèj as ciama pa, la clara del huevo as ciama an castija. La clara del huevo, ël bianch. An piemontèis a l'é ël bianch, ël bianch ëd l'euv. Sì. A dis ch'a anvërtojo n'euv con ël papé. Sì. E dis ch'a-j ciamo a Santa Clara, sì, a Santa Clara ch'a pieuva pa ancheuj. Dis che l'euv a së s-ciapa, as romp e la pieuva a cessa, a fërma. Así que, a pianta lì pieuve. Así que vos le escribís ahí en el papel la frase a Santa Clara, ¿eh? Sì. Le escribís que el huevo se rompe y la lluvia para. Sì. Eh? E l'euv a së s-ciapa, dis. Sì. Na vòta che l'euv a së s-ciapa e che la pieuva a fërma, dis che ti ciapes l'euv e lo campes ancontra na muraja. Lì it finisses tut lò che tocava fé. Eh? Guarda, se a l'é o a l'é pa. Esa la verdad que no, no, nunca lo había. Beh, sì, mi gnanca mai scotalo, però dis ch'a l'é co na tradission, na còsa 'd na vòta. Cioè, así. Pì na, come disoma an castija, pì na legenda, magari. Sì, però sì. Na pràtica dë pì. Na pràtica dë pì. Na pràtica dë pì. Parèj che se ti it veules pa capì, pija n'euv dal frigo, e it lo anvërtojes an tòch ëd papé, it lo sbërgnaches an la muraja e ciam-je un pò a Santa Clara. Ora it l'has vist ch'a-i na-i é tute técniche për fërmé, për tajé la tormenta. E për fela vnì quand a la manca? E va a mëssa. Ah, lì venta preghé. Lolì a diso che quand ch'a pieuv pa, përchè a vas pa a mëssa, a diso na vòta. Sì. E Paolin, co na disà, una de esas, digamos así, uno de los dichos y las técnicas por ahí que se usaba era para la gente de campo, porque normalmente todas estas cosas, digamos así, pasaban más con la gente del campo que era la menos accesible a la medicina, digamos. Y en la época de verano, Pablito, la isoca, la gata, la gata, che mangia l'erba médica, a-i é 'd gent ch'a-j fan 'ndé via. Lolì a l'é vèira co? Eh, a diso che sì, a-i na-i era 'd gent ch'andasìa feje curé. E prima, prima, tanti ani andaré, a-i na stasìa pa n'àuta, eh. No. O 't je fasìes curé o it vardaves coma ch'at je mangiavo. Sì. E mangiavo tut lò che l'avìes, però a-i na-i era pa 'd velen. Ora a-i na-i é 'd velen e a l'é già da tanto temp andaré, sì, a-i na-i é. Però pròpi quand a l'han rivà belessì ant ël, disoma, dal 50 al 60 a-i era pa tanto 'd velen. No, però butije che bele lì a-i na-i era già, però prima 'd lòn pòch e niente. Eh, pòch e niente, pòch e niente. A-i era un che l'avìa, tenía la gata, decía, en el campo y fue uno a hacerle curar, qué sé yo, y se ve que no estaba con toda la energía positiva. Y le dijo que, bueno, que fuera nomás tranquilo en casa, pero que por dos días no la vaya a ver. Andàit doi di dòp, a l'era plà come sossì, niente. Niente. L'avìo mangià. Nò, sì. Eh? A l'é pa tant fàcil vnisse sensa andé vëdde. Mi, nò, nò. Ël velen ant ël capanon. Sì, nò, nò, nò. Istess che quand, magara lagiù ij piemontèis 'd là, quand na bestia as feriss, a fa pa lòn che nojàutri, disoma, los bichos, ij verm. Sì. Però bele sì an Argentin-a ch'a fa càud, con le mosche. Con le mosche ch'a van e fan j'euv ant la bestia, chila 's feriss e a variss pa pì. Nò, a-i na va vàire di. Nojàutri lo ciamoma la bichera, sì, s'ampiniss ëd verm lì. E quand che, disoma parèj, quand che la bestia a riva pa a polidesse chila, nò, a seurto ij verm. Sì. Anche con tute ij bestie, ij can, ij gat, ant le part, disoma parèj, andoa a rivo pa a polidesse lor, sì, sì, e a seurto ij verm. E lolì a-i n'era tanta gent ch'a fasìa curé e dis ch'andasìo via. Andasìo via. Andasìo via. Arda ti, na còsa che se curaban los bichos, curaban de todo, Pablito, ¿no? Prima d'andé dal dotor, andasìo dal guaritor. Dal guaritor. Sì. Parèj disoma, al guaritor, sì. Andasìo, a j'era cla técnica lì, a j'era cla mòda lì, e a séguita ancora ancheuj ël di, tanta gent che va dal dotor, a fa tut, però as fa 'cò curé e venta 'cò avèj ëd rispet për lor. Sí, así es. Como hablamos, tanta gente que en la época de, digamos así, de muchos años atrás, que no había tanta cantidad de médicos en los pueblos, que el médico por ahí estaba ocupado, el médico también tenía que hacer su vida, no podía estar las 24 horas pendiente por ahí. Y bueno, a veces la gente del campo, por ahí, así que bueno, digamos así, la parte más rápida era quien te curara. E dòp un afare, Paolin, la gente de una vez era creyente, era muy creyente. Era muy, muy creyente en estas cosas. E 'cò un pòch për fòrsa. E dòp un dite n'àutra còsa, s'andasìa dal dotor, e ël dotor gnanca l'avìa pa tante meso për, nò, dëscheurve lòn che l'avìa, nò, nò, a vardava un pò con l'euj. E për lì, sai pa s'a-i ero tuti ij remedi, tuti ij medicament, tuti ij meisin-e ch'a fasìa da manca. Nò. Parèj che a-i n'era peui pa tanta diferensa. No. Así que te arreglabas medianamente con lo que tenías más a mano y aparte con lo que menos te costaba, porque si ibas al médico, seguramente una buena paga en ese momento la tenías que hacer y no tenías. Y bueno, entonces la fe, la fe en Dios, en los santos, en toda esa cosa, que la gente grande siempre lo tenía muy arraigado todo eso. Como siempre decimos, si los nonos te enseñaron eso y los nonos eran gente buena, es porque no estaban tan errados por ahí. Nò, nò, son ëd còse che venta rispeteje, venta rispeteje. Se la gent a l'han pa, o fasìo pa lolì mach përchè vorsìo, o a l'han pa mostalo mach për mosté, ma a l'é na còsa che bravo, përchè a-j fasìa da manca, a-j fasìa, an sò moment. An sò moment. Sempre venta butesse ant ël moment, ant la situassion. Certo. Peuss pa fé ëd comparassion ëd 120 ani andaré con ora, ch'a-i n'a-i é ëd tut. Ora të pije ël telefonin e të fas, disoma parèj, hacés la consulta. Sì, digamos así. Almeno. Fin-a tròp sarìa ora. Na vòta. Ora sai ch'a l'é un comersi. Sì. A l'é sempre stàit. A l'é sempre stàit. A l'é sempre stàit. Paolin, lò ch'a l'é un comersi, a l'é l'ora che andasne via. Torna n'àutra vòta. Torna n'àutra vòta. Come sempre, a passa lest. A passa lest. Así que agradecerle a toda la gente que comparte, que nos sigue la transmisión, agradecerle a la Municipalidad de Freyre también, que nos cede el sitio para la Familia Piemontesa, para registrar, a todos los que nos acompañan, a la gente que comparte, como dije, a los que por ahí nos hacen los comentarios, que siempre nos gusta que nos hagan comentarios, y bueno, y a toda la gente que sigue la programación de A l'é parèj l'afare. Torna n'àuta pì, ch'a l'é andàit via. Se Dio veul, fin-a la sman-a ch'i ven. Sarà fin-a la sman-a ch'i ven, quand andoma torna sì, a bate ël tacon. Pròpi parèj, fin-a la sman-a ch'i ven. Ciào a tuti. Ciào, ciào, ciào. Auspician A l'é parèj l'afare, Rivoiro SRL, El Ceibo Librería y Juguetería, Organización 25 de Mayo, Cooperativa Agrícola Ganadera y de Consumo Freyre Limitada, Comuna de Colonia Anita, Comuna de Colonia Iturraspe. Acompañan esta transmisión Canal 6 Cooperativo Freyre, FM 100.1 de Freyre, Radio Impacto FM 98.7 de Porteña, Radio Colonia de Colonia Marina, Canal Cooperativo de Alicia. Pra, stoma nen conté le ure, noi soma gent ën pra, però quande a-i é la fioca, noi s'na stoma ritirà, e s'trovoma an companìa, ant la piola sota.